Nv̀mchvng rìé dèyaq mòngkà talv́m shǿlkà vgō nø, Gvray shóngnøt svng yv́ng mvtv̀m má mò we wakà íe. Gvray pè shóngnøt, mvkok dvdínøt, mvrézānøt, dvsházānøt, nøt kø̀nnøt svng shá bǿà, tín gø tin bǿà, dvbùlv́m nøt gø lún bǿà dá ngí, Gvray kaq dv̀ngkù ngí poò nø, mònggàng byo we tvrà, basha góng laqyà taq vløpmvm vsvng nø, Gvrayí shv̀mná høpnø tní, angní vhø̄m rá dvgvp kàngélv́m dòngjøm taq gàn svmi móngø, vkvtlv́m ngǿlv́m vhǿm lú ngò we svng, Gvray mòngkà íni dvtá nø dvshat dvzit we íe. Shànshér kàru Hebru 6 tut 4 ciq kèní 8 ciq vdóng taqø, vzv̀ng gø shǿnshì bǿì dø tiqdvchá kà mvtā rì kaq nø, Yehowa Gvrayí lv̀ngdø̀m yv́ngø nø, shvlá rvtaq svmi móng svng wv́rlv́m wà lú ngòe, wa nø kàciq vrvtshaq íe. Dvgá mòngkà ciqrì taq gø gvzā vbáe, wervt angni shvni vl dvgaq mí nøt língshì nø kàngpè svng dvzøm rà we íe. Yohan 9 tut 4 ciq taq shèngø nìe. Vnvm chvng rìé, kàngpè vdóng kèní ceq rv́nshì nø, angdé dvpiqshì vsvng gvzá luq lú ngì. Wervtnø rvcv́ngcèrì nøt shvriqshì ràv́mshà, angpè angmè kà mvtā nø aq mvløt aq we, shází rì vm we, vrù rā pv̀n angpv̀npv̀n v́m aq we yv́ng kèní, noqgú kèní carshì we, dvkǿmshì rà ngǿm rà we, noqgú chø̀m svng nø màdíshaq, vdè góngsha byo lòng cà nò we, sholaq gvchàng angpóng angpóng tvrúl nø dvchap bv̀nlì wa we, gani aq we, yadø wáshì lòng nø, Gvray pè kaq shvngar we bv̀nlì íe. V́m mvdaq aq mvdaq wa we nø gø vtáshaq vsháshaq í we ínìgø, màngmàng ni ang vdè nøt cv́nshì nø wa we í rvtnø, Gvrayí shvngøt we dvm nø lúnlv́m vrá, góngsha gø dvshàlv́m, pvlàcè gø zùpvng móng svng tuqlv́m wa í we íe. Mòngkà sháò táò kv́m dá ngí yadø dvdórshì wáshì lòng nø, vdè nø vdè shvtshì, vdè nø vdè dvláshì we íe. Vrá, Gvray pèò shóngnøt dvsházānøt svng gø yv́ng mvtv̀m má mò we bv̀nlì íe. Yadø vsvng tiq gǿgǿ kadø gø lin kà mvtā long we nø, ang nøt vdóngø poshú gvzv́mshú í we cáng Satan svng ang nøt vdòng taq vtoò v́lrà zíò rvt íe. Yalòng nø Gvray kaq bvttut ngá lò we gvzà svre dvké we tvrà íe. Wervtnø shànshér mòngkà taq cáng Satan v́lrà mèdvchǿngā nøngni wa we shvngøt kà v̄le. Cáng Satan vsvng nøt vdóng tv́ng ra kvt nø vzv̀ng mvdv̀m té màshvla we cáng shvngøt gǿ gø zv́ngshì ra weí wegǿ laqyà nø vzv̀ng ngò mvdv̀mø té mvgvm màshup we ív̄me wae. Luka 11 tut 26 ciq èyà ngò nà nø dvbanshaq èíá mì ya mvdv̀m té mvgvm we màhǿmlv́m rvt akvt kèní mvrà mèwani wa nø kàngpè Yesuí zv̀n dvtut dvsha nò shvngø nò we vl yà ngì. Rvgaq tø̀mø góngsha nøt shø̀mlv́m lòng svng wawa vdè nøt mvcø̀n vneí dvjaqò we yà ngò we í kèní nø nøt mèlíngshì kèní nø èshìvm nìnø lv̀ngdø̀m ni taq nø mvgvm we tvrà taq gvzā èbyo yà ngì rvt cángpè nvng tiqdø kàngé we vhǿm nø svmi móngdàn taqø kadv́ngte shí mèyǿ nìgø shí màshvla Gvrayí kàngé we tvlē teq we í rvtnø dvciq lvpat màshí dvshàlv́m í long we íe. Yohan 5 tut 29 ciq taq v̄le. Dèni rvgaq tø̀mø kadv́ngte kadø èwáshì nìgø pà mvbø̀n wegvp í dv̀ng wae wa nø vkv̀m nícè íe lá nò nø dérò ke kàngé we angni ìzí ke nø tuq ra we nø shànshér mòngkàí shá dvzv́r we íe. Wervtnø Gvray chutchv́ng tvrà svng gø angò shóngnøt svng gø màpǿò rì wáshì mvdaq nøngmaq nø Gvray shànshér pvlàcèí ngà svng kadø shvngøtne pà shø̀ nòe wa lòng svng nøt pán vshat nø cúnshì ràá mì we lvpat angni íe. Gvray shóngnøt nø nà vdè shvnvngø v̄le, wegǿ nø kàngpè Yesu íe. Nøt taq laq màgwáshàí wa nø dvshatkéì we yayv́ng na ròe.